हाय दोस्तों, समदिरक जय सेवा। दोस्तों, नन्नु मल्ला इद वीडियोदगा उंदुंदी इंट्रेस्टिंग वाले, नाकते इंट्रेस्टिंग इंजरे, नाक जरा इंट्रेस्टिंग लागता मंजे, इंट्रेस्टिंग वाले इंजरे मीक वेहन साटी वातों। ओके दोस्तों, नन्ना निन्ने दोस्ता वीडियोदगा हिवीर कामेंट कीतरु, ओरकी चोकोटे धन्यवाद। आने दोस्तों, उंदुंदी नन्ना बतलितेके, मंगम विसम राव, ओर दादना चानलता सूडतनु। एत्मसार जागदगा बतल, एत्मसार जागदगा गणपतितनु तच्चर मंतेर इंजरे उंदी टाइटलते तनवा चानलतगा वीडियो सुटी कीतरु। अद वीडियोता गिरे बरोबरे, तन इत्तद गिरे बरोबरे, बारतेके ओरु मोत्तम सूडसी केंची करी कीतोर मानल मंजे वेहतोर। अदेनगने उंदुंदी मक्सी मंता। इतके नाकु जरसी आन करे माता, मीगिरे आन लागरते। मिरट विचार कीसकुन मोका करल इंतिटै, लबड इंतिटयो, इद वीडियो नावा वीडियो केंचकुनु। ननागा बतल इंट्रेस्टिंग मेटर मंता इते, जरा मीकु, नाकु वेहा वाता मंदम नन वेहांतोने, मिरट इंगे तान मिरट जरसी, हेतु किमट अच्चरे, अगा बतल जरगांता, बानु करलकी लबड इनवाल मिरट जरसी उंजोका नान, बतलितेके, सो, माइंडना जरसी हेतु किमट इता, अच्चरके। ओके दोस्तों, बतलितेके, गणपतिंगानी बतकम्मांग इंजे इत्तोनकी, ये सुडिता वीडियोदगा। इद वीडियोदगा वरोर दादल बतलितेके, अना बतलिंजे दोस्तोरितेके मोहरमुन पंडुगुन बता तुंगट इंजे वेहतेरी इंजरे, निम तान वेहचलविकी इंजर नाकु नी तोड़ते, अद गिरे करले। इनकेटा जनरेशनतग बेरे बतकम्मा अनि गणपति मावा नहकनगा रूपने नेंगता। इंजर नन्ना, बारते नन्नु पुड़ततल इनकेट वेरे सूड़तन मंजे, मावा गूडनगा नेंगते तक। इद मोहरम इनवाल बतलितेके अस्केने। अद गिरे मावा आयो, 100% गा वेहांतनु। बारतेके मिरटु इंस्टानगा यूट्यूब रील्सना सूड़सी मनकिटु। बत्तु बत्ते देशमनगा जरस्टान्ना नाके ओसे मंतनु, केंजट। मिरट गिर सूड़सी मनकिटु। अदेन हेतु कीसकुन, प्लस मावा पंडुगुना बतल मंता इते तानगा ओके। ओके दोस्तों। अद बतलितेके मोहरम पंडुगना बूर इते राजलिरु उंदी देशमुन तरसे बतल पोराडता पजा, एंत ऊरु मारता पजा, ऊर बीचुंक, ऊर पुड़ता दिवसकी से मारता दिवसने बतल जरपुसिंतेर। मिरटु तान सूडटु अनि पंडुगु करलकी लबड इनवल गिर करे मांता। बारतेके कोंत जनकु ऊरे, ऊर समाजनुरे वेहतेर। इद मोहरम पंडुगु ईन वाता। सात दिवसनु जरपुसांतेर इनवल गिर। इंजरे उरु इंस्टाना गिरे रीलक वाता, सूड़तन गिरे। ओके दोस्तों, ते इनके बतल ओसेर मंतन, इनते बट टॉपिकनगा इत्तेके, एत्मसारदा गणपति इत्तोरकी, मंगम विसम राव दालु। ओके, अद गिरे इद महीनातल मा बतल आकड़ीतल नालु महीना मरटु भजना कींतटु, येंदांतटु, पाटां वारांतटु। सो, अद प्लेसनगा इद इनके गणपति वासी वाता तब हर नाटे। सो, आने मरट एत्मसार दंडरी पेन इंतटकी, दंडरी पंडग। ते, अद पंडगनु मरट बान जरपसांतटु, बौ नगुकने दांतटु, बौ बच्चों नगुकनल मावा, एग्जांपल नगुर वेहांतो, नार इनवाकने नगुर इंतो। बाड़तेके मिरट उंदी ऊहता होड़ियांतिट इता। ऊहता ओयन साटी मीकुनु नगुर इंजर वेहचर मंतो। हर उंदी नाटे, हर मावा कोय नहकनगा, गूडनगा, दंडरी पेन मंता। मंता, मंदना गिरे, मत्तेके रे मावा नार इनवाल बड़ेमांता। अनि वेलि गिर सांगांता। चोकट हेत इरटु, कोन्नि रेंड मूंद वेहांतने तब। वेलि गिर सांगांते। इते वेडलकुंक, इते अरे ओना कांता एर इद वेली, ओना मिजड़े आंद्रा, इकडल ईन सोत्ते इंजर वेहांतेर। कोंता आन वेडलक इते नन आन वेहचे मंतन तो। मावा एत्मसार पेंदे हर उंदी गूडते मनंतां काबट्टी, अदि नाटुन संरक्षिंचांता, अदि मिरट आलोचिंचटु अनि हेत इरटु। अदुंदी नाटुन संरक्षिंचांता। नगुर इत्तोनकी, इंग नार इनोनु, नगुरे इंतोन, उंदी नगुडुनु संरक्षिंचांता। अनि अद नगुडुन बड़िकेन साटी गिरे अदुंदी डायरेक्टगा माक सियो, बट माक तोहांता। एत्मसार पेनु माक तोहांता। बानितेके इत्साल मा नगुडे वातेरबा। एग्जांपल ननु उटनूर जियारेतल बद्दुंदी नार अनुकोंडी, मिरटे अनुकुंदटु मी मनस्तगा। मा बेरे तेलंगडु, ओके। मा तेलंगडु, तेलंगडुतेके गोडसिरयालु, मावा अद नागुर इता। इंगे उटनूर नागुडे अंदल, अंदल मा नागुडे वासेर मंतेर। बच्चिरु, मूंदु एजकुनूर, इतके मूंदु वयस वालिर, ते एज वालिर। मूंद सालकुन बान वेहांतेर, एज इंतेर बात इंगे, अद इंगे मिरट सूडटुम। मरमिंग आसलूर ऊरु, मरमिंग आतुर ऊरु, तंग मरकुन सूड़तुर ऊरु, मुवीरते मनांतेर अद मरडे एत्मसार पेंदगा। उंदी नगुडे दांतट इतेके अच्चुरते बायकनल दादलिरगल पेस्यांतेर। सो, चुडुडालते डगुर वेरी सूडांतेर। बद नगुडे इते पेंदुन, एत्मसार पेंदुन पीसी दांतेर इते, अद नगुडे सूडांते। डायरेक्टगा अद नाटे नगुडे रयुरकी। वासे, वासे, वासे मनांतेर। कहीं जागनगा रोडकु डगु दिसांता, कहीं जागनगा मरा मरा दिसांता, तिनवली पंडिना मरा दिसांता, मोटरक दिसांता। ओ तीर एकना तोहचे तरांता मावा एतमा सार पेन। आनेकुन मावा संस्कृतितुन, मावा सांप्रदायालकुन, मावा तिनवलु तिंडीतुन गिरे अदु तोहांता। समदी तोहांता आतल पेंदुनु मरटु पजवाड़सिर मंतड़ ही तांत अच्छी नडु नल तच्ची। ओके दोस्तों, इदु करल इल्लबड़े मिरटु कमेंट रूपम नाग नाकु वेहकटिन जरगिरे इन वेहचे मंतो। अनि सूडटकि, उटनूर नागुडल गोडसिराल नागुडे तच्चे मंतोन मीकु निंग अनुको। उटनूर तालते डायरेक्ट गोडसिराल रेविटकी। उटनूर तालते इंदनपेली दायना। इंदनपेली ताल मलिकी कलमड़गु रूट नुंकु, कलमड़गु नलंदल बुट्टापुर, रेवसपेट, इके, इके महके वांता। मावा नाटे, मावा नागुडे उंदी राजराजेश्वर, बतल इंतेरु संकरना मठम मंता। मठम टेंपल, मंदिर मंता। सो, अदगिरे चाला मस्तु लेटर सूडसी मंदनिर्ते, जरासे एग्जांपल आन वेहतुनु। बतां बतां दिसांता नडुम सरते बाबा नाक, बाबा नाक ने दकवांते। ओके। आने मावा, इनके मी नागुडा, अदु संस्कृति गानी अनि बतलु कल्चरल एक्टिविटीस मिरड़ बान नेरुसे मंतिट, बान येलुकुंचे मंतिट, वेशधारण बहन कीतिट, इनवल मी नागुडा मा नागुडुक तोहांतिट, मा नागुडुक। ओके दोस्तों, मा नागुडुरु वायवल साल दे मी नागुडे तोहचे मंतर। करल गिला बड़। आने आग कोंत बतल आंता इतके उड़के चाहंग आंता। इदन अंदकु। अद नाटनल इद नाटे, बतल इंतेरु सोरिक लागांता। सेलकी। सोरिक लागांता। सोरिक लागसिकुन अद नाटे, इद नाटे, अद नाटनो सड़े, लेता अद नाटे सीतन माम यडन जरगिरे, अद कोंत वड़कांते। ओके दोस्तों, आतल मावा। नाकु जरसी इच्चोर लागते इच्चोर वेहतोन एतमा सार पेंदा मावा। अद मोहरम ना सूडटानी मावा वेशधारण आंदी आयकी मावा कल्चरतुन कापाडांताई आयकी। हाँ? आने अदगिरे अदना गिरिनके मावा एतमा सार पेन बान दांताईते दूसरो नागुडे इदन गिर आन वोसे मंते इतके इगे उंदुंदे आलोचिंचट इगे प्रचारम गिर जरगसिर मंता तप्पु। मरट बेरे माव पेंदुन मरट माव धर्मतुन मरट कापाडंतटु। अदु मोहरम इनवड अग ऊर वेशधारण मारियांता। प्रचारम लेकतेंदक सुडियांत। कोंतमांदि बतलिते इंगे एडियूरु, एडियम सूडसेकु। अग इनके नन्नु मनसु वाटवाल। सोरिक लागवाल। एतमा सार पेंदगा इत्तोनकी दंडरता। इदनगा गिरान जरगवच्चु। इदु लास्ट सोडिता 2 महीनाना किंदटा व्हाट्सएप नगा वाता वीडियो। बदु रोता बाईयो, अदु बाईनु तना बेडरूम नगा अदु चार्जर वायरते पासेर मनामतो। अब्बेरे अल्लबो, अल्लबो इंजरनामतो। अद बान आसी मंदर, ईन गिर लागसी मंदर मोकाई। सिलते बगन बाने उड़के अत्तेर। अद नाक टावसेले, अदिनके बान मंतेरो, बतल कीमतेरो बती नाक अद उड़किसेले। पापम अद बुच्चांते मात्रम मरी चोकोटना काम की, अद बता काम की इसकुन लातांत इत्तेयो, बान मंतेयो अद टावसेले बती, तान गुरिंची बोरेते। अद माव कई वीडसी सोडिता मंजे, अचोर पियन साटी, अचोर गट्टिगा आमड़ी किसकुन वड़कन साटी, बोरे पद मुन्ने वातरेसले, टावसेले। अनि माव मरटु मत्तेक मरट बानगिर वड़कवच्चु, बानगिर मनवच्चु। जर वेहांतोन दोस्तों। इदु माव कल्चर, महा कल्चरतुनु माव धर्ममुन गिर पासी वाड़से मंता। इदगिरे वायवल सालकुनल जरा स्नेहार कीमटिंजरे, कीकिटिंजरे, ना मंदे आनु वेहान इनवल वातते वेहचर मंता। इदु वासी मन्नो। बतलितेके नाकु रिप्लाई गा इच्चितुंगिन तोहांतोन फोटो तना कमेंट कीसी दोस्ततकु मोहरमुन बता राय सेंटर वालेर वेहतेरकी। अनि इदन निम वेहचलवीकी इंजरे तना आदि कीततकु ओंगे चोकोटना धन्यवाद, डगुर धन्यवाद। बारतेके माव धर्मतुनु, माव सांप्रदायमुनु, माव वेशधारणनु आदि कीसनल कीतरोर दादाल। चोकोटु हेतु कीति दादा, नीगिर दहा बुटन दंडस मुंजरा। सूडंटकी माव कल्चरल बान अत्ता, माकुनु बान देंप पासेर मंतेरु। मरट माव धर्ममुन अनि माव कल्चरलतुन बान नेरुसियाना। इनवलु इदि वीडियो तेंदा मिरट जरातेरे हेतु कींतिटकी बतल कींतिटयो अदु मीके सुट कींतोंदा दोस्तों। ओके दोस्तों, इद वीडियो सूड़सी मीकु उंडे बदे आलोचना वायरते, अनि नी वेहवालु इद मोहरम बास्केट महंगटा यामिन वाल गिर मत्तेके तांगु मूलालकु वेहटु, आने बाने नन्नु तप्पुगा गलतीते वड़कसी मनकते माफी कीमटु मीवा कुरन बतल इंतेरु चोकोटना मनस्ते। ओके दोस्तों, बारतेके नाक वड़का वास्ता माव धर्मम नाग इंदेंग तमंजे नाक कंपलसरी वड़के लागरिंजरे वड़कतोन। ओके दोस्तों, समदिरक जय सेवा। इद वीडियो इगटकु इरसेर मंतन उंडे वायवल टॉपिक मिरट बते कमेंट कितिकिन अट कमेंटुन बट्टी टॉपिक ने वड़कन साटी मी मुन्ने वाका। ओके दोस्तों, नाक जरसी लाइक, कमेंट, शेयर कितके नाकु जरसी सहा आसरा आता पिना मना अंता। ओके दोस्तों, मरुंगमा, मरुंग वाकना शेयर कीम्ट, लाइक कीम्ट, कमेंट कीम्ट। जय सेवा समदिरकुन।